Look in our shop here. Ene di kika si yọ na, ọ ka je mia. What are you? Ebe wi kọ pa yọ. A mi ke wo online. Ehe. A be guọnọ riẹn nẹ wọ nabọ evo re yọ ni urhukpẹ awanre. Ọ nabọ, a me sa vwo use wan ro. So wọ mrẹ obo evo na. E sa vwo re baka yọ bo. Wọ mrẹ na. Kpako di fi iyibo ọvo ebi ki ji ruo na. Urhobo ji ruo na. Urhukpẹ awanre a vwọ suro ba ji vwọ kpe befi. Ala ki jo bi use ya ba. Ọna kẹ gas. Ehe, mama, biko fọ na kẹ avwanre, mi video owẹ yọ. Fọ kẹ avwanre. Biko fọ na kẹ avwanre urhukpẹ awanre na, gbe mi ku na kẹ avwanre. Ọ di na na urhukpẹ awanre. Ebe ke sa ọ ma ta kwere. Woro woro kọ ra ge tiẹ. Kọyen woro, kọyen me ko bayi. Ye ku ye nene. Iye. Iwe na ma na ogu na bọrọ ogu na wa re. Iye.